Chit kon anh khai prao ơn hơ păng lê nau hôp ba riêng. Tât ta hiu. Yeah, great băng. It's like this, right? Bao hao số. Like that. Yeah, it's fine. Put here. Or in the middle. Chăng gu empire, no? Like that. That's fine too. Like that. That. Is fine too. It's fine. Okay. Can I light it? Okay. Here. You gonna light it or what? Tuh hiu, tuh hiu. Ba, bơi sam ma đa. Ba, bơi sam đa là tình. Nè, hộp this không nè. Wi rap kơ pe kon sau. Amy, come here, sit down here. Hao ba nọ, hao ba nọ. Pray first. Bơi sam. Come here. Bella, throw all that you, please. Just one, two. Nè, wi rap. Come here, sit down here. Bai breh. Têk, têk ăn dơ ma ăn ê nê, nè. Tăm mâu ah uênh ba ăn dơ ma ăn nơm i dô tăm tôm. Nè, nè, grep nè. Like this. Wi rap This is fine, right? Like, ôi, chang, be something sing like that. Nè, nkoch bri băr pơ ăn nơm. Rei na nkoch mơ ding en mơ nơm bơi sam. Ơ Brah Ndu đăng jêh na, jêh na pah. Năp bơgeh ơm de, bơgeh chiă pô chiă pơtô ơm, bơgeh chiă pô ơm. Tê lah lah bơ, jêh ya na tah ke ma he năm brơ êng bơ tên hơ, jêh bơ sam, hăn sa, kring. Bơgeh êng dum dô sa ơi ơm ya. Ơ lah ke ma bơ, klain năm bơ sam, jêh kachok Ireland hơ brah pa ma. Ê nê, ơ mô, lah bơ, bơ hên. Ơi rvăt, đăng thek ơi năn hơ, hăn chă ơi rvăt ndơ, ơi ndơ păl ơi khân păng năm rvăt tơ tê ya. Măng a jêh, ô cha kơ ta kon yơ rvăt kon bơh sam khân păng, jêh khân păng kah gĭt nar teh jêh lah jê̆t năm, Kôranh Brah gŭ ndrel măt mơh khân păng đăng, đăng bơh măng a tât jêh năp, thăn ô cha pă kon bơh sam, kare. Bơh sam ndơ. Ê lôch ueh Brah Ndu, jêh kah gĭt ma sau rơkê rơmê, kăl ngăn bơh sam khân păng gŭ ngơi jêh ntơm ăm pă tah hiu sŭ nây kêng bu i tah pă tah. Ơ, lan ta West Balawan. Ê, dâng khân păng lĕ tŏng 10 năm. Lĕ 10 năm hŏ. Ê, 10 năm. Lôch ueh Brah Ndu, Brah Ndu dơi kăl ma kon sau, dơi khân ma văch têh jêng, hŏk kren, gĭt rbăng đăng, nau rbŭn rgum srôih tâm Kôranh Brah, pông geh trong êng, jêh nar aơ lah he kah kăl bơh sam ma khân may. Roi tah lĕ nau bơh sam đăng. Yor lah kơ ring nau bơh sam may, may chuê lăng bơh tâm ngih brah tah. Dơi lôch ueh Brah Ndu, hên kăl bơh sam, hên bơh sam ndrel lĕ rngôch. Ơ Kôranh Brah, lah ueh bơh, ma ăn hên đăng hŏ găn đăng tât ma rnăk nor, ma răn di. Jêh ta nơh oh kon khân păng, ntơm khân păng gŭ rêh jêng, tât khân păng geh oh kon. Ta nơh jêh rơmê rơkê, tâm puăn bunuyh khân păng nar aơ, bar hê khân păng oh nô a, jêh kah gĭt ma nar păng ntơm gŭ ngơi. Tât năm a hŏ 10 năm rlau. Nar aơ nơh, kăl nơm bơh sam ma păng măng gŭ ndrel ăn tâm du bung bơh ntơm jê̆ jêh tât păng hŏ 10 năm rlau. Nar aơ ăt ma chiă uănh khân păng, rlau ma nây dơi tât bunh tât ranh, tât gĭt blau ma oh rŏng kon, bơh kơi lŏ tâm ndơn đăng ơ Kôranh Brah. Yor ri, hên jao păng tâm ti may, may dơi mât mơh, êng gang lĕ nau duh, nau ji, nau iu rgênh, nau âk ndêl, nau tât, may êng gang, may mprơh nsot, may ăn khân păng dơi ngăch blau so săk lăng jăn, năp ma mê̆ mbơ̆ khân păng, năp nau khân păng gŭ rêh ôi măng, ơ Kôranh Brah may dơi chiă uănh krôm gang, ma ti brah may tâm ăp mông nar, jêh ri tâm ti khân păng, jêh tâm nau kloh ueh, jêh blau munh mprơ, jêh nau tâm ti hŏk ren, dơi gĭt rbăng tâm ban nây ơ Kôranh Brah ăn khân păng dơi gĭt blau klach yơk mê̆ mbơ̆, jêh ri đăng ơ Brah Ndu, jêh tât khân păng blau lŏ tâm ndro, tâm ndơn đăng kon sau tâm ban nây. Năp lah oh kon gâp kiao bu ma kon sau pă gŭ bri Việt Nam mâu lah ta bri Mi a tâm ban đăng ăt may gŭ ndrel. Brah Ndu ơi nar aơ gâp jao sau rơkê rơmê aơ, lĕ tâm khân păng tâm puăn nuyh. Tâm ti may dơi mât mơh, ăn khân păng tât jêng duh jêng ndăm, tât khân păng blau rdâk, ndro ndơn ma mê̆ mbơ̆ khân păng ơ Kôranh Brah, nar aơ may dơi mât mơh, nar aơ gâp jao khân păng tâm ti may, may dơi chiă uănh rŏng păng tâm ăp mông nar ơ Kôranh Brah, gâp mbơh sam tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Oh, can you, like, just turn it? No, it's like that. If mommy can see it. If mommy Nice, you know how to use a lighter. Seng han. One, two, three. I thought we turned off the light. Wait, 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 wait. Turn on the light first. Oh, wait. No, I'm not. All right, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ricky Robbie. Happy birthday to you. Hey, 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 hey. Together. Hey, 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 I'm doing it. Okay, okay, tao hông. Tao tay. Ăn bật nè, tao nè, tao hông. Wait, do it again. Yeah, ăn bật không, bro. Arăk kay lơi lơi, kay na rơm biam. Nè, good, good, good. All right. Hông, hông, hông. Picture, go over there. Bella, Bella. Randy, take picture. Mommy, blow. Amber. Now let Bella blow. Bao ôn nè la, ba ta ôn nè. Okay, stand right there. Mommy, take a picture, four of you. Go. One, two, three. Ricky, look at mommy. Ba ôn brăt ai kit tip tu ai non. Oh, the balloon over there. Okay. Can't see the balloon. That's okay. Yo, tê, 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 ta ueh đê ba, nau ba, nau ba. Come here. Is this a birthday or is this a chụp lĕ rngôch na. Photographic? Nau. Where your dad? All right, let's go. One, two, three. Kapan nak? Reka. You hold your balloon, Romy. Okay, enough pictures. Enough pictures. Lah deh oi nè, nè deh oi balloon nè nè. Here. Nè, wa nè mâp ueh ba. It's okay. Ăn chụp hông? Here, give me. Nè, balloon mê ăn hŏ, mê ăn hao đing trâu đing khay cho nè mê. Khay cho trâu, khay cho. Khay. Ê, sao mê ăn blok, mê ăn ai ba hao. Here, come on. What is this? Flower, dear flower. Oh, just flower? Yeah, the one is Ricky and one is Romy flower. You waste money, boy. How much it cost? It's $17. Right here. Yeah. Okay, cut the cake. Ôn sa, ôn sa cake. Sa cake lah. I'm eating the cream. Huh? I'm eating the cream. Eating the cream. That's not easy. You got it. That was cool. Let's go eat first. Go. Sa piap, sa piang, sa piap, piap. Ô ba. Cut cake, ôn sa sa mô. Ơ, sa. Ơ, sa. Ta hâm ma dê bol min do. Min sa sơ la. Lam sa lo che mong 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 la, lam sa, lam sa man sa de la ma che. Ơ, hâm. Rồi là hộp, hộp thầy pạ á nè. Pạ, yu. Kơ ai bu sam dong klơ, sa i hơ bu găp. Thầy pạ là hai sa, tao thôi. Tham yơh, wa tâm hai hai anh lan hơ, yơh ma ngot hơ. Ô. Joi ndơ plah joi pay nai noi ndơ kơ su. Prem sa ra pơp sa băt. Is that you right, bro? Did you catch some COVID, man? Ăn hăn ari ăn. Bri, bol sana keh chi ta COVID. Eating cake, okay? Ak lăng. We ain't got no knife to cut. Ngoi tâm. Here, this is the cutting. Thầy sự. Right here. From the cut up there. Top one. Nah, I don't want to. Right here. Oh, okay. Daddy, I want the cream. No. No, I'm taking it. Đang ngam mẹ ấy đâu vậy? Này, nó nói vậy. You want a lot? Yeah, we're gonna eat it. Đây, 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 thôi là. Give me one. Thôi, đừng sao. Give me some, bro. Give me some. Give me some. Anh cha na tem hòm hên, ta sai hên. Ta sai hên. Ơ, mày có cha pa na. Ơ, là. Ê, cái. Hòm, cha hòm. Here, right here. No, I'm sitting right there. Cha hên, ê. No, I sit right here. Here. Randy, you want some? I'm already sitting right here. He doesn't have Bella, you want some? No. No. He hê pa sa a bum đăng hên ta he. He hê kŭt ta he er kai. Sa. Nâng rŭ mkei, rŭ mì ti nơ. Ơ, pa sa lĕ cho nhăn pơ hơtăn. Sa sa. Nơ. Nô pơ sa nchŭk mơn. Actually, I'm good. Ơ, ai ăn sau mì thì phải gấp. Sa krêk krêk. Slow down. Lah weh kon sau may hên bơkeh ndơ ăn hên may mơi. Ăn năm bu sa may mô tê pmat tê môn mô may. Ơ. Nó nó ít Một ra bữa ăn quăng. Một chút là bơ chay, Lâu một quá cái sọc quên ăn. Khai bơkeh nó lên bơ tê nơ tay. Ai quay ring u chay mày bơ tọ. Ai thì đùa bảo ăn ba. Ơ, lŏk ah, ơ, sau rŭ kê rŭ mì pi la nti. Lŏk ah ma. Lŏk ah ma. Ơ, ntanh nơ.